Kalima kalang. Non ke ilitum aphan ke, ha ASDC atum ningkan krepho nangchibai chot, Congress atum ningkan ingkoi nangchibai chot, non BJP atum ningkan kep krepho nangchibai tanglo. Tangte ilitum kedamtang apor ke mo ben lang sina. Pa-an apor ilitum nangji ma? Kopi apor lo pa-an apor kenangkok ke? Apor kenangkok abang ke Delhi MP ilitum chotoidunpo, mekjang dunrong. Dispur MLA chotoidunpo, mekjang dunrong. Laheihui ilitum apor ke-enre. Lasi ilitum asar Kathar sar jongsi ilitum pahai pulo tangte, alangli ke mekjang dunji apor ta avelo, Hemprek kehang si kepangchengsi akai si klempo. Lahai. Lapen adunthu neli ajutsi ningje thuntu. Ilitum aphan nangkapamanghu akam keklem ke lake, tangka pen ta non ke APHLC atum aphan kebai un-elo. Jakong horang pen ta ilitum ajakong themunak lo. Lapen non ilitum aphan nangkebai abang ke dhormo alam pat pen nangpa aning apa hinduji aphan. Lake kadokave ta chesik ding dei. Non labangso MP election aphrang dhormo alam pen ilitum aphan nangpachelangseletji aphan bor-ipo. Lasi dhormo alam pulo tangte nanglitum kadokave ta ningdun nangji, Iru Semson Sing Ingti aphan. Iru Semson Sing Ingti alangli Christian ke dei? Kalang ke dei? Iru Semson Sing Ingti si ilitum labangso non ilitum arjap phrong, tot phrong alongle nangkevanpilo ke dei? Tangte ilitum aron barim atum an pini Christian dunlaplo ma dunde ke dei? Aron barim aphan ta lo, a-Christian atum aphan ta lo, a-Boro, a-Dimasa atum aphan ta lo ke dei? Lahenlo ning chibi nangji abang ke. Sitame halabangso ahut Iru Semson Sing Ingti aphan dhormo ajoine pen election paremdetlo. Lasi non abang ke ilitum rese nangpo. Ilitum asar J I Kathar Christian tame. Sita alangli Christian atum aphan lake klem pichot kalilo. Aron barim atum aphan ta lo, a-Kuki Rengma atum aphan ta lo, a-Boro, a-Dimasa pangrumpet Inglong aso atum aphansi alangli kapangrum. Kadokave si koining ke dei. Lapen ili thela mang bapchet nangkoklo. Bapchet nangkok abang ke ladak Langhin along abang ke ilitum Boro atum ta do dei. Boro pen Karbi komantusi kachechokji ma ho pu nangchonghong dunding atum do. Dei. Lake BJP, RSS, Bongo Sena atum lo. Lasi labangso abang ke ilitum klemkledet nangpo non aphrang abang ke. Ningkan suri hini ra pho ningkan Dimasa atum ta autonomous state si kehang, Karbi Anglong pen ta itum ta autonomous state. Pawan Kumar Rai ta riho choche, Mudhurjal Dikhiya Phukan ta riho choche, kecho komatlo Inglong aso atum. Dei. Lasi mathadam nangji, Sixth Schedule ke lake komat aphan lo? Inglong aso aphan. Pawan Kumar atum aphan kali ke. Lasi riho ta lason thakthak lo. Riho ta Karbi akhei mate Inglong aso atum si kecho. Dei. Lasi labangso alam abang pen ning chibi nangji. Nangli jongsi Karbi akhei aphan klemji pulo tangte, ahok asongja non Karbi Anglong komatlot nangkejapon? Halabangso itum langdam sinang, halabangso asongja pulo tangte ningkan suri hini pen Karbi akhei arong arong lam kethan abang pu pulo tangte nangtum chinilo ma, komatlo? Komatlo? Ilitum asar J I Kathar. Dei, pini